Àireamh a còig, fuaim. Tha fuaim nas cudromaiche na fradharcachan. Fradharcachan, sin a tha am faclair ag ràdh airson visuals, fradharcachan. Tha na fradharcachan cudromach, seadh, agus tha shot a tha air cur ri chèile ceàrr, mar, gu math cunnartach ann am film, ach ma tha am fuaim uile ceàrr, tha am film agad air milleadh. Gu mì-fhortanach, tha e gu math doirbh am fuaim a dhèanamh gu ceart. Làithean an-diugh, tha fradharcachan sgoinneil, mar, gu math fhurasta fhaighinn, tha a' mhòr-chuid de fònaichean a' clàradh dìreach cho soilleir ri DSLR. Mar sin, thoir an aire leis an fhuaim. Sa chiad dol a-mach, feumaidh am fuaim a bhith ann, am fuaim gu lèir. Dìreach smaoinich mu dheidhinn, mar gun robh thu fhèin an sin anns an fhilm. Dè tha sibh a' cluinntinn? Seadh, tha daoine a' bruidhinn, ach càit a bheil iad a' bruidhinn? A bheil iad ann an cafaidh làn daoine, no a bheil iad a' coiseachd anns a' phàirc air madainn shàmhach? A bheil eun anns na craobhan? Càit a bheil iad a' coiseachd? Ma tha an luchd-èisteachd a' coimhead air an film agad agus tha fuaim a dhìth, bidh iad a' faireachdainn gu bheil rudeigin ceàrr agus cha bhi iad a' creidsinn na tha a' tachairt. Ann an Eòghan Beag: Latha Mòr, chan eil gin den fhuaim anns a' phàirt far a bheil Eòghan a' sabaid an aghaidh am burraidh, bho nuair a bha sinn an sin a' clàradh. Na h-analan, na buailean, an coiseachd 's a h-uile càil. Sin uile dìreach mi fhìn ann an seòmar leis an mic agam. Ò, dìreach rud mu dheireadh ma-thà, ceòl. Tha mi fhìn a' cluich ceòl. Is mar sin, tha mi fhìn a' sgrìobhadh an ceòl airson na filmichean agam. Ach, cuideachd, tha mi a' faighinn cuideachadh bhon charaid bhrèagha agam, Seumas. Is mar sin, dh'fhaodadh sibhse a bhith a' lorg na caraid sin ceòlmhor agaibh, agus a' faighneachd oirbh a bhith a' sgrìobhadh rudeigin airson an film agad. Agus mura h-eil sibh eòlach air duine mar sin, dìreach cleachd ceòl bhon eadar-lìon, agus dèan cinnteach gu bheil sin ceadaichte. Na dèan an ceòl ro fhuaimneach, tha daoine a' bruidhinn. Agus tagh an ceòl gu faiceallach. Tha sibh ag iarraidh ceòl a tha freagarrach airson an film agaibh. Sin a h-uile càil airson an-diugh. Tha mi an dòchas gun tèid gu math leibh leis an film ùr agaibh.